Well, dooyrt mee yn skeeal shoh ymmodee cheayrt rish Derek as deiney elley. Tra va mish my ghuilley aeg, va my ayr as mee hene shooyl er Raad y Chooilley, as va daa dooinney ny hassoo ec çheu y raad, as v'ad loayrt ass y Ghaelg, as dooyrt my ayr, eaisht roosyn er yn oyr dy vel ad loayrt ass y Ghaelg. Va fer jeu Neddy Maddrell, cha nel mee shickyr quoi va'n dooinney elley, agh v'ad bollagh flaaoil ayns y Ghaelg. As va yn laa shen, cha row mish agh foddee 3 bleeaney dy eash ec y traa shoh. She foddey er dy henney. As v'eh soit ayns my chione veih yn laa shen cho yindyssagh va clashtyn adsyn loayrt ass y Ghaelg, yn jees jeu, cho aashagh v'ad, as eer gys y laa t'ayn jiu, oddin cooinaghtyn un 'ockle v'ad jannoo ymmyd jeh ram keayrtyn, as va shen yn 'ockle garroo. Foddee v'ad loayrt mychione yn emshir, cha nel mee shickyr, but v'ad dy kinjagh gra, oh, va garroo, va garroo. As va shen erskyn, oh, 60 bleeantyn er dy henney. As lurg shen, va kuse dy lioaryn ayns my hie, va foast ec my vraar Teddy ayns y Ghaelg, as va Noo Ean as kuse dy lioaryn elley ayns yn thie, as va mee lhaih ad, as geddyn greim er fockle ny ghaa, agh v'eh doillee jannoo coloayrtys rish sleih erbee er yn oyr dy vel eh doillee geddyn yn sheean jeh'n ghlare. Agh tra va mish beggan ny shinney, hie mee gys y vrastyl Richie Radcliffe as vrastyl Doolish y Karagher, dy feddyn magh yn aght dy ockley magh y Ghaelg shen. Eisht va mee jannoo beggan dy choloayrtys lurg shen, as va shen foddey er dy henney nish, va shen foddee 40 bleeantyn er dy henney. Va mee gynsaghey Gaelg mysh, well, ny smoo na 20 bleeantyn er dy henney, ayns 1988. Ayns yn jiass ayns shoh, va mee loayrt rish ben enmyssit Sue Creasy ec Creneash, as v'ee gra dy vel eh urree gynsaghey Gaelg, er y fa dy vel ee gobbraghey ayns thie Harry Kelly ayns shen. So, well, dooyrt mee, well, ta sym aym er çhengaghyn as by vie lhiam gynsaghey, yes. Well, dooyrt ee dy vel brastyllyn goll er cummal ayns Purt Çhiarn ec y thie oast Yn Baie ayns shen. As v'ad reaghit ec Phillie Gawne, Phillie Gawne. Va shen feer anaasagh, so va shin ayns shen marish Phillie rish mee ny ghaa, as eisht v'eh currit da Raad Victoria, as v'eh orrin feddyn fer-ynsee noa. So ec y traa shen hie shin dys Ballabeg, dys yn halley ayns shen, marish Derek Phillips. Dooinney yindyssagh as fer-ynsee yindyssagh neesht. As foddym geaishtagh rish Derek son ooryn as ooryn. As ec y traa shen, va mee scoltey veih my shenn ven, as eisht va ram traa er my laueyn, myr t'ad gra. So hie mee dy gynsaghey Gaelg ayns Ballabeg Jelhein, ayns Purt ny h-Inshey marish Stewie Bennett as Fiona McArdle Mayrt. Jecrean, cha ren mee gynsaghey Gaelg. Jerdein hie mee dys gynsaghey Gaelg ayns yn thie oast Yn Lhong, ayns Balley Chashtal, marish Richard Radcliffe as Derek. As va mee goaill arrane 'sy Ghaelg oie Jesarn, so haink mee dy ve flaaoil tappee dy liooar er y fa nagh vel mee jannoo red erbee elley ayns my vea. Well, myr dooyrt mee dy row mee gynsaghey beggan dy focklyn tra va mee aeg, as cha row fys aym dy row mee gynsaghey Gaelg. Agh va Colin Jerry goaill toshiaght, kiaulleyder Colin Jerry. V'eh goaill toshiaght possan rinkee, Bock Yuan Fannee, bleeantyn er dy henney, as hie mee gys shen, as v'ad loayrt Gaelg ec y traa shen, as v'ad jannoo kiaull Manninagh, as va shin jannoo rinkey. As cha dod aym toiggal cre v'ad goll er, as myr shen hie mee gys yn brastyl ayns Doolish, ec yn college, heose ayns, cre'n ennym yn raad shen, ansherbee, heose er Doolish. As va Doolish y Karagher gynsaghey dou. As Pat Burgess yn nah vlein gynsaghey dou. As va shin goll gys oieghyn Gaelgagh dagh mee ayns y thie oast boayl ennagh. As va shin goll gys y Colloo, eddyr yn Colloo as Eary Cushlin, son kione shiaghtin. As tra va shin goll gys y Colloo, dagh keayrt v'ou cur kesmad 'sy vaatey, cha row shiu lowit jannoo ymmyd jeh Baarle, derrey v'ou er ash er yn ellan. As va shen feer doillee ec y toshiaght, feer doillee, agh lesh jough dy liooar as dy aashagh, Gaelg trooid jough, er-lhiam's dy row eh enmyssit. As yn un red ec Eary Cushlin, tra v'ou trooid yn giat cha row uss lowit jannoo ymmyd jeh Baarle er chor erbee. As er-lhiam's ayns Baarle t'ou gra total immersion. Shen yn aght dy yannoo eh. Shen yn aght. Doillee ec y toshiaght. As ta cooinaghtyn aym smooinaghtyn, cha nod aym rieau jannoo shoh, va deiney çheet, Johnny Crellin as sleih myr shen, as v'ad loayrt ry-cheilley ass y Ghaelg, as ta cooinaghtyn aym smooinaghtyn, Cha noddym rieau jannoo shen, cha noddym rieau ve cha flaaoil as shen. Agh lurg 6 meeghyn, v'eh çheet orrym dy yannoo shen, as shen yn aght dy yannoo eh. Dynsee mee Gaelg ayns ny thieyn-oastyn. Bunnys 40 bleeaney er dy henney nish, tra va'n aavioghey ayn, ayns shen va mee geearree gynsaghey kiaull. As ny kiaulleyderyn, v'ad ooilley ynsit Gaelg, t'ou toiggal, ghooinney, as v'ad loayrt Gaelg fud yn traa, ghooinney. So va mee ayn ec yn traa cooie, ayns yn boayl cooie, va Gaelg goll er loayrt dy kinjagh. So va mee just geaishtagh as geaishtagh as, well, haink eh ec yn jerrey, ghooinney, er-lhiam. Fockle ny ghaa aym's. Well, hooar mee beggan Gaelg voish Brian Stowell hoshiaght. Veeit mee rish Brian tra va mee ec yn ollooscoill, as hooar mee ram Gaelg voish yn dooinney hene, chammah as edjaghys politickagh, er-lhiam's, as va shen mie dy liooar. As tra haink mee er ash dys yn Ellan 'sy tourey, as va mee gobbraghey 'sy tourey er yn Shooylaghan ayns Purt Çhiarn, ayns ny hotelyn ayns shen. As bunnys dagh, well, tree keayrtyn dagh shiaghtin va mee goll er shilley er dooinney enmyssit Dick y Radlagh, as v'eh cummal ayns Colby ec yn traa shen, as va mee goll, as va mee loayrt rish, as va shin lhaih lioaryn, ta mee cooinaghtyn lhaih Cooinaghtyn my Aegid liorish Juan Gell, Jack Gell, as va shen yindyssagh. So hooar mee yn chooid smoo jeh'n Ghaelg aym's voish Dick y Radlagh ayns Colby, as v'eh just, v'eh yindyssagh goll er shilley er yn dooinney, er yn oyr dy row ram Gaelg echey, as va blass yindyssagh ec yn dooinney, as v'eh yindyssagh. Well, ren mee gynsaghey beggan voish my shaner as mwarree, beggan voish carrey shaner as mwarree, as beggan ny smoo ec scoill, marish dooinney enmyssit Mainshter Harrison, ren eh jannoo club. As eisht, tra ren mee goll gys yn ollooscoill, ren mee goaill toshiaght dy prowal trooid Kied Lessoonyn ayns Gaelg, agh cha row mee feer speeideilagh. As tra haink mee er ash, ren mee meeiteil rish Philly, tra va mee magh marish my vraar, er y fa dy vel Philly as my vraar caarjyn. As hie shin mygeayrt ny thieyn-oast, as haink shin er sleih elley va loayrt Gaelg. As er y fa dy row Philly gynsaghey beggan dy Ghaelg ayns Lerpoyll, marish yn carrey echey Adrian, as Brian Stowell, va ram fys ec Philly er yn Ghaelg. Va mish geearree gynsaghey ny smoo, so hie yn jees jeu, mish as eshyn, gys lessoonyn marish Pat Burgess ayns Laksaa. As eisht lurg shen, ren mee meeiteil rish Chris, as va mee gynsaghey ram trooid Chris, as hie mee gys lessoonyn ayns Balley Beg neesht, so. Well, mysh 10 blein er dy henney, ren mee goaill toshiaght goaill arrane marish Caarjyn Cooidjagh, as ta Caarjyn Cooidjagh goaill arrane ayns Gaelg er y chooid smoo. Agh cha ren mee toiggal fockle ny ghaa, cha ren mee toiggal veg. So ren mee geearree gynsaghey Gaelg. As hie mee dys yn coorse beg son un shiaghtin, marish Adrian Cain ayns Balley Keeill Eoin, as ren shin loayrt Gaelg dagh laa rish un shiaghtin, as ren mee gynsaghey ram stoo ayns y shiaghtin shen. As lurg shen, hie mee dys brastyl Adrian ayns Balley Beg, as ta mee goll dys Balley Beg dagh shiaghtin foast, son gynsaghey. As neesht ta mee goll dys brastyl Joan Caine ayns Balley Keeill Eoin dagh shiaghtin. As ny keayrtyn marish Adrian neesht ec y Thie Tashtee ayns Doolish Jeheiney. So ta mee goll dys ram brastyllyn, agh ta mee cliaghtey ayns y thie lhionney as marish caarjyn ooilley yn traa. Well, ta mee gynsaghey Gaelg foast. Agh chionnee mee Abbyr Shen liorish Brian Stowell ec 1986, er-lhiam's. As phrow mee dy gynsaghey Gaelg my lomarcan, agh t'eh ro ghoillee. As hie mee dys vrastyl Joan Caine mysh 6 bleeaney er dy henney. As ec y traa cheddin, hie mee dys yn vrastyl Adrian Cain, dy cliaghtey as cliaghtey yn Gaelg. Hie mee dys brastyl oie ec Scoill Balley Keeill Eoin, as she Joan Caine va'n ven-ynsee ec y traa shen, as v'ee feer vie. As er lhiam dy row yn brastyl shen derrey yn Chaisht, as lurg shen, çhionnee paart dy charrey yn thie ec y Vraaid. As va mee ayns shen rish tammylt. As hie mee dys daa vrastyl ayns shen, marish Joan Caine as Derek Phillips. As v'eh feer vie jannoo shen er yn oyr dy ren Joan ram grammeydys, agh ren Derek smoo coloayrtys as va skeealyn yindyssagh echey. As v'eh feer vie as eisht veih shen, hie shin dys y thie ec Balley Keeill Eoin. My vummig as jishig, v'ad, sheiltyn aym feiagh, dooyrt my ayr, ta mee geearree ooilley ny paitçhyn aym dy loayrt Gaelg, so ny jees jeu, v'ad just loayrt Gaelg yn clane traa rhym, as va shen yn aght va mee gynsaghey yn Gaelg neesht. So, va mee troggit lesh yn Gaelg, as ren mee goaill toshiaght dy gynsaghey Baarle tra hie mee dys y scoill. As veih shenn mwarree as shenn ayr as y lheid. Aye, son y chooid smoo roish va mee mysh 8 bleeaney d'eash va mee just loayrt Gaelg y clane traa. As er lhiam's va shen yn aght share dy gynsaghey. Aye. Er lhiam's mysh 26 blein, er lhiam's, tra va mee goaill toshiaght. So, sort of sym aym roish shen, agh cha row mee abyl dy gynsaghey, you know, cha row brastyllyn, v'eh ooilley ny brastyllyn ayns Doolish. So ec y traa shen, cha row mee abyl dy gimman, cha row monney argid aym, so v'eh feer doillee dy gheddyn dys Doolish, dy gholl er y course, dy feer costallagh, so just cha row eh taghyrt. So lurg tammylt v'eh brastyl goaill toshiaght ayns Ballabeg, as ren Philly gynsaghey shen ec y toshiaght, but lurg tammylt v'eshyn tarroogh ayns boayl elley, as v'eh Derek goaill toshiaght, v'eshyn yn fer-ynsee aym. So v'eh just gobbraghey, v'eh traa aym dy lhaih as geaishtagh as goll Oie Gaelgagh as stoo shen as so. So v'eh gynsaghey ram ayns mysh 3 bleeaney er lhiam's. Agh cha row monney traa aym nish dy gynsaghey ny smoo. Oh, well, ec yn toshiaght voish, ghow mee toshiaght voish lioar enmyssit Skeealyn Aesop. Va coip jeh shen aym pene. As va shen tra va mee ersooyl ayns Sostyn, va mee cur çheb er gynsaghey paart dy Gaelg veih shen, er yn oyr cha row fys aym dy row lioaryn elley ayn ec yn traa shen. As tra haink mee er ash dys Mannin, hie mee dys lessoonyn ec Leslie Quirk, as Lewis y Crellin ayns Purt ny h-Inshey. As lurg shen ayns coloayrtys ayns ny thieyn oast, sleih myr Doolish y Karagher, Richard y Radlagh. Well, va bit beg dy Ghaelg ec my shenn ayr, as ren mee gynsaghey paart dy Ghaelg voish. Agh tra haink shin er ash dys yn Ellan ayns 1992, ren mee goaill toshiaght jannoo brastyllyn marish Joan Caine ec Cashtal Rushen. As ren mee shen rish un vlein, agh cha ren ny brastyllyn goll er 'sy nah vlein er y fa nagh row sleih dy liooar geearree jannoo eh. As er y fa shen hie mee dys brastyllyn ec Balley Beg. As tra ren mee yn Fainey Argid, haink mee quaiyl Dick y Radlagh. As va mee cummal ayns Colby ec y traa shen, as va eshyn cummal ayns Colby, as dooyrt eh, my t'ou geearree çheet dys my hie, fodmayd jannoo coloayrtys ayns Gaelg, as ren mee shen rish 11 vlein er lhiam. As v'eh yindyssagh er y fa dy row eh flaaoil ayns Gaelg, as dooinney feer anaaseagh, ram skeealyn echey, as ren mee geaishtagh, cha row mee loayrt monney agh va mee geaishtagh, as va eshyn loayrt, as eisht dagh brastyl ren shin lhaih y Vible, as ren mee gynsaghey ram stoo voish Dick.